Batata, mbote, bamama, tukumini mu ntangu yi tulandanga nsangu zetu zi kizunga, kedika benu kulu luzibula makutu, luwa mambu. Kedika tufweti zaya nde muna lusalusu lu ntwadisi wu kizunga ki Kongo Central, Docteur Guy Bandu Ndungidi, ye kumosi ye mfumu mbanza yi Matadi, Nkodia Mbete, kedika bawu nde bayidikidi mu kusa vo kisalama Foire des entrepreneurs, tuka bonso batanga mu lumputu, tuka kilumbu ki 19 tii ye kuna kilumbu ki 25 ngonda yi décembre, mvu 2022. Kifulu kifweti kadila mo makulu nde gana nzo yi luyalu yi kizunga vo gouvernorat. Tufweti zaya vo kuna makeme ngi si makala kuna, bonso ni kutoma songa kibeni bisalulu bina matadila, bonso batanga mu lumputu agroalimentaire, agro-industriel, artisanal ye agricole. Disongidila bisalulu biakulu bafweti bio songa kuna, mu sa nde nkangu kalenda kumona biau. Ka tuvilakana ko nde ma si bagogila kibeni ntete-ntete kuna, mambu matadila entrepreneuriat difweti kala kibeni na kati-kati ki kutoma yidika ye kutoma kotisa ntomosono mu kizunga ki Kongo Central. Tufweti zaya nde mu kisabala ki 17 ngonda yi décembre, mvu 2022, i kilumbu ki ntwadisi wu nsi ye nkasani baye tala kifulu kina kibulumukini muna nzila yi la nationale numéro 1. Disongidila Félix Antoine Tshisekedi, yandi uyedi kibeni mu kutala ma famille diaka ma mabwididi kisumbula kina, kina kinokina mvula yina yizenga nzila mu ndambu zodi. Kuna Kinshasa, mu lumingu lulutidi, mu mufwila bantu mu mbela 120 ye bikonsa diaka bifwana fwana biluta. Uyedi kedika ye délégation dineni, dina muna kati ministre wu ntete ye ba membre ba bena muna luyalu, gouverneur wu mbanza yi Kinshasa ye bantu diaka bankaka nkaka. Tufweti zaya nde mfumu nsi yandi uyambidi kedika mbunzu ye mbunzu, meso ye meso ye nkangu ubwididi kisumbula kina kuna Kinshasa. Ye kedika tufweti zaya vo bampangi bakulu bakala kuna quartier dina muna kinsusa kia kina basosedi kibeni mu kusa bayambila ye mfumu nsi ye mu kusa batendula mpasi zau zi bamonanga kuna ndambu yina. Disongidila mpasi zitadila ntete ntete masa ma kunwa ye mu kusa vo balenda mu kutunga nzila yifweti lutilanga masa go ma caniveau mu lumputu. Mu kusa vo mvula ka bebisa ko kedika nzila yina yifweti lutila mintomabilu, go yifweti lutila bantu. Kedika ntwadisi wu nsi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kedika utomene yituka kibeni bufwana mu mana makulu kawidi, ye usongedi keti bubu bafweti sadila bisalu bina, mu kusa vo mu bilumbu bikwisa ka babwila diaka ko bisumbula bina bi façon yina. Tufweti zaya nde kedika gana kifulu kina kisadimina kisumbula kina, gana kifulu babokilanga nde Place en vrac, muna commune di Mont Ngafula. Kedika ntwadisi wu nsi République Démocratique du Congo ugeni kedika luve tuka kisabala, mu kusa vo ntomabilu milenda kuluta, kani mi mineni milenda mu kuluta gana kifulu kina, mienda ku Kinshasa, ye minkaka mituka ku Kinshasa mienda ku ndambu yi Matadi. Sa nde muna participation kuna COP 15, muna mdi kutani na biodiversité kuna Montréal, kuna nsi Canada. Kedika kilandi ki ministre wu ntete utalanga mama kinzungidila ye ntomosono, Eve Bazaiba Masudi, yandi utendwedi kibeni kifulu kikina République Démocratique du Congo mu mambu matadila biodiversité, disongila ma matadila zimfinda ye mambu mankaka nkaka. Yo mfumu utalanga kinzungidila ku République Démocratique du Congo utomene tendula kibeni kuna Nations Unies mu mambu matadila kibeni deux poids, deux mesures. Disongila yandi utomene songa nde ka bufweni ko bakigana ku ndambu yina, buna ndambu yinkaka ka bakigani. Ka ndambu zakulu bufweni nde balenda mu kukigana muna ndambu zakulu. Muna lukutakanu luna go conférence, mpangi, tufweti zaya vo mu mbela nsi ki mazina kuna, 190 babawiseni mu kusa vo balendanga mu kutanina tuka bungangi ye kuna mvu 2030 mu 30 mu nkama, o 30% di planète diakulu, di nza yakulu, mu ngidika yi mbongo yi 30 milliards de dollars américains, mu diambu di nsi zizina muna ntomosono, mu diambu di kusa vo balenda mu kutanina ki bata bokila mu lumputu vo biodiversité, ye kutoma siamisa diaka luzingu lu ba pygmées go ba peuples autochtones. Tufweti zaya diaka diswaswana didina gana gana COP 15 di Montréal ye COP 27 di Sharm el Sheikh kuna Égypte, disongila dio di nsuka nde ki bagogilanga muna bubwingi ne mambu matadila nsungi ye didi ntete dina di bagogilanga mambu ma biodiversité. Kedika nzene sika tulenda diaka ko mu kusala confusion go mvwalangana muna bima bina bia biodi. Matondo mafwana ku beno kulu ba lubakidi kiwisa ki kulanda nsamu wu nkokila kilumbu ki wunu.